Кыйны диверсантӧс да мездыны автобусын мунысьясӧс. Татшӧм мог сувтӧдісны кадетъяс водзын, кодъяс велӧдчӧны Россияса Герой Владимир Носов нима Мӧскашорса школаын. «Северная крепость» военно-полевӧй сборъяс тані нуӧдӧны быд во, ышӧдӧны челядьӧс патриотизмӧ. Таво ныв-зон чукӧртчылісны тані 11-ӧдысь нин. Аддзысьлӧмсӧ сиисны миян землякъяслы, кодъяс пуктісны ассьыныс олӧмъяс торъя военнӧй операцияын. Наталья Муравьёва висьталас водзӧ. Джуджыт чой йывсянь йӧз казялісны форма, оружие, йӧзӧс. Нёль морт пырисны эновтӧм складӧ. Воис приказ, и мотоманёвреннӧй группа мӧдӧдчис сэтчӧ. Подразделение мунӧ техникаӧн сайӧдчӧмӧн, водзынджык разведка. Справа движение! Дальше идём, за бронёй! Справа! Диверсантъяс стрӧйба вевт вылынӧсь, кутісны лыйлыны. Стрӧйба пытшкас растяжкаяс да взрывайтан торъяс. Подразделение йӧткӧ прӧтивникӧс промзонаысь. Командование шуӧ дугӧдны тышсӧ. Диверсантъясӧс бырӧдӧм бӧрын отрядъяс лэччисны ю дорӧ. Разведчикъяс весалӧны вӧр да эновтӧм стрӧйбаяс. Есть что-нибудь? Чисто. Чисто. Нет мин, чисто. Чисто. Печора ю дорын кӧсйӧны паськӧдны полевӧй кухня. Территория кытшалӧны автомата боечьяс. Пырны позьӧ сӧмын пароль серти. В данный момент я защищаю. Ме видза ёртъясӧс, медым вермисны пырны миян зонаӧ, да кухня тшӧтш пырас. Доръям террористъясысь. Боевӧй тышын уна вын колӧ, и тышъяс костын солдатъяс нуръясьӧны, кыдзи и война дырйи. Кухня медыс кольччӧ, привал дырйи колӧ прӧверитны оружиетӧ. Самое главное в затворе — это попасть в салазки. Вот я попал. Вставляем возвратный механизм. Крышку ствольной коробки. Так, сюда попадаем. Всё, контрольный спуск, предохранитель, шомпол, магазин. Магазин, как видите, пустой. И это хорошо. Так, покажу. Это был автомат Калашникова 74-го года выпуска. Эз удитны шойччыны, бара тышӧ. Диверсантъяслӧн котыр локтіс машинаясӧн да пыр жӧ кутіс лыйлыны. Штурмӧвӧй группа юксис кык пельӧ да кутіс кытшавны оружиеа йӧзӧс вӧр дорын, но найӧ удитісны дзебсьыны. Тактическӧй велӧдчӧмъяс — «Северная крепость» военнӧй полевӧй сборъяслӧн юкӧн. Нуӧдӧны Коровий ручейса кадетскӧй школаын 11-ӧдысь. Действительно менялось с приобретением опыта. Медводдза крепость вылӧ волісны Сосногорскысь, Усинскысь, миянлы ёна отсалісны. Поводдя торкаліс, зэрис куим лун. Кор помасис, ме юалі челядьлысь: кутам нӧшта нуӧдны? А найӧ ставныс кӧтасьӧмаӧсь, шуисны: да. Медводдзаысь сборсӧ сиисны Россияса геройяслы, кодъяс усисны спецоперация дырйи: гвардияса капитан Владимир Носовлы да гвардияса подполковник Иван Поздеевлы. В этом году впервые. Таво медводдзаысь «Северная крепость» сиим миян школа помалысьяслы, кодъяс приказ серти мунісны войналӧн медся сьӧкыд тышъяс вылӧ. Пӧгибнитісны геройясӧн, налы сетісны Рӧдиналысь медвылыс наградаяс. Талун ми чукӧртчим, мед казьтыштны найӧс. Земляк-геройясӧс казьтыштны воліс сё кымын морт: кадетскӧй класса велӧдчысьяс да республикаса военнӧй-патриотическӧй клубъясысь челядь. Командаяс Чилимдін да Ижма районъясысь, Сосногорскысь да Ухтаысь. Правое колено склонить. Владимир Носов да Иван Поздеевлысь нимъяс гижӧма республикалӧн да Россиялӧн историяӧ. Налӧн паметьлы сиисны мужество урок. На этот раз мне не вернуться, я ухожу, придёт другой. Мы не успели, не успели, не успели оглянуться, а сыновья, а сыновья уходят в бой. Ставыс казармаын моз. Водз чеччӧны, зарядка, асъя нуръясьӧм да военнӧй дело урокъяс. Куим взвод: разведка, штурмовикъяс да мотострелокъяс. Командуйтӧны опыта офицеръяс. Дети схватывают всё на лету. Челядь ӧдйӧ велалӧны, сценарий дасьтісны водзвыв, ставсӧ лӧсьыда вӧчӧма. Паськӧдісны полевӧй лагерь, палаткаяс, медсанчасть, боевӧй техника. Став подразделениеыс велӧдӧ теория да практика. Военно-полевой лагерь. «Северная крепость» военно-полевӧй лагерь меститчӧма школалӧн тактическӧй ыб вылын. Тані эм военнӧй техника, важыс и ӧнія. Личнӧй составлы военнӧй палаткаяс. Челядь тӧдмасьӧны, кӧні видзӧны оружие, кыдзи пырны-петны. Разведчикъяс велӧдчӧны нуӧдны боевӧй тыш лазертаг ворсӧм отсӧгӧн. Тані быттьӧ збыль тыш пиын, и колӧ зільны ӧтвылысь. Кадетъяс юксисны вит морта командаяс вылӧ. Могыс — босьтны база да не сетны прӧтивниклы. Эта игра, она развивает детей, как бы, ну, по крайней мере, точности, это во-первых. Во-вторых, они тренируются слаженности команды. Вот, это очень сильно им помогает. Как бы это потом всё на них должно, по идее, отразиться. Орччӧн велӧдчӧны штурмовикъяс. Легенда серти, школьнӧй автобусӧ пырис кык террорист. Могыс — йӧзӧс воштытӧг пырны автобусӧ да бырӧдны боевикъясӧс. Командаын квайт морт. Лэдзӧны тшын да пӧттӧны шума гранатаӧн. Кык боеч пырӧны автобусӧ. Мы штурмуем вдвоём автобус, в самое пекло заходим внутрь. Щит нас прикрывает. Ми кыкӧн штурмуйтам автобус, пырам пытшкас. Щит миянӧс тупкӧ, мукӧдыс автобус гӧгӧр миянӧс дорйӧны. «Северная крепостьлӧн» эм и аслас традиция. Быд рыт помалӧны кадетскӧй кытшӧн, шонді пуксигӧн сьылӧны сборъяслысь гимн. Поднимется Россия и окрепнет, а мы свой долг ей отдадим сполна. Ведь нас уже не двое и не десять, встаёт за нами новая волна. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал, Чилимдін район.